མོན་ཡུལ་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ཞེ་ན་ད་ཅི་འཚམས་འདྲི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཉེ་ཞུ། ཡ་བོ་ད་ང་དང་བཞི་པ་ས་ག་ཟླ་བ་ཉོ་ཅི་ད་ང་དང་འོང་ཡ་ཅིག་ད་ཚེས་ 15 ཅི་བཞི་པ་ས་ག་ཟླ་བ་ཚེས་ 15 ཅི་འོང་ནམ་བུར། ཡ་བོ་ད་བཞི་པ་ས་ག་ཟླ་བ་ཚེས་ 15 ཅི་ད་ང་དང་དུས་ཆེན་གསུམ་འཛོམས་ཉག་སི་དེར་ཆ་མོ་ནོ་ཁྱད་པར་ཐེམ་ནི་ཅི་དུམ་བུར། ཐེམ་མི་ནུག་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་རྗེས་འཇུག་པོ་ཡིན་ནུག་ཞུ་ཅི་ད་ང་དང་ནང་པའི་དུས་ཆེན་བཞི་ཉེ་ཅི་དུམ་བུར། ནང་པའི་དུས་ཆེན་བཞི་ཅི་སི་ལོ་ཉེ་ན་ང་དང་མོན་པ་པ་ར་པུ་རུ་གང་པོ་སི་ཀན་གོ་སོ་དེར་ཆ་མོ་ནོ་གལ་ཐེམ་མི་བུར་ས་མོ་དུ་རེ། ནང་པའི་དུས་ཆེན་བཞི་ཅི་ན་ད་ཅི་ཟླ་བ་དང་པོ་ཆོ་འཕྲུལ་དུས་ཆེན་ཉོ་ཅི་བུར། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཆོས་གསུང་ཡ། ཚེས་ 1 ཏོ་ཚེས་ 15 བདེན་པ་ཆོས་གསུང་། དུས་དེར་ཆ་མོ་ནོ་དུས་ཡ། ཅི་ཞུ་ད་ཅི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་དུས་ལས་དགེ་བའི་ཆོ་འཕྲུལ་གྱི་དུས་ཆེན་ཉེ་གསུང་ནུམ་བུར། ཅིག་ནེ་ཅི་ད་བཞི་པའི་ནེ་ཅི་ང་དང་བཞི་པ་ས་ག་ཟླ་བ་ཉག་སི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དེར་ཆ་མོ་ནོ་ཅིག་དུས་ཆེན་གསུམ་འཛོམས་ཉག་སི། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ན་ད་ཡུམ་ལྷུམས་སུ་ཞུགས་ཡོད་དུས་ཆེན་ཅི་བཞི་པ་ས་ག་ཟླ་བ་ཚེས་ 15 ཅི་ང་དང་རྩིས་དུམ་བུར། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཞུགས་སངས་རྒྱས་ཡོད་དུས་ཆེན་ཅི་བཞི་པ་ས་ག་ཟླ་བ་ཚེས་ 15 ཅི་རྩིས་དུམ་བུར། ཡུ་ཞུགས་ད་ཤ་ཡོད་དུས་ཆེན་ཅི་ཚེས་ 15 ཅི་རྩིས་དུམ་བུར། ས་ག་ཟླ་བ། ཡག་པོ་ལེ་དུས་ཆེན་གསུམ་འཛོམས་ཉེ་ཞུ་དུམ་བུར། ཨི་ཞུགས་ད་ང་དང་དྲུག་པ་ཚེས་ 4 ཉེ། ད་དྲུག་པ་ནེ་ཅི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་བསྐོར་རེ། ཆོས་བདེན་པ་ཅིག་ཆོས་གནང་ངུ་ཉེ་ང་དང་། ད་ནང་པ་ན་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ལྷ་དབང་བརྒྱ་བྱིན་ནི་ཚངས་པ་ནེ་ཅི་ད་ཆོས་ཞུ། ཡག་པོ་ལེ་ད་གསུང་ཞུ་དེ་ཉེ་ང་ད་སེམས་ཅན་ན་ཅི་ཆོས་གསུང་ཞུ་དེ་ཉེ་ཡག་པོ་ལེ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཡུལ་ཝཱ་ར་ཎ་སི་ནེ་བྱ་རྒོད་ཕུང་པོ་རི་ལ་སོགས་པ་ ཅིག་ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་རབ་དང་རིམ་པ་མང་པོ་བསྐོར་གནང་པོ་ལེ། དྲུག་པ་ཚེས་ 4 ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་བསྐོར་བའི་དུས་ཆེན་ཉེ་རྩིས་དུམ་བུར། ཡག་པོ་ད་ང་དང་མོན་ལུང་པ་ནང་ཅི་ག་ཡ་ལེ་ན་ཆོས་འཁོར་ཡ་དུས་ཆེན་དུམ་བུར། ཡག་པོ་ད་ཅིག་ད་དགུ་པ་ནེ་ཅི་ང་དང་ཡིན་ལྷ་བབས་དུས་ཆེན་ཉེ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡུར་ལྷ་ཡུལ་ག་ཡུར་ད་ཡུམ་ཨ་མ་ཤ་ཅིག་ཆོས་གནང་ཕེབས། ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་ཉེ་ད་རྒྱ་ན་སི་མ་ཡ་དེ་བི་ཉེ་མེ་ཅི་ད་ཡུར་ཆོས་གནང་ཕེབས་ཞུ་བ་ཅི་ད་ང་དང་འཇིག་རྟེན་འཛམ་གླིང་ནང་ཅིག་དེར་ཆ་མོ་ནོ་ཏོ་མེ་མང་པོ་དེ་གེ་བུ་ལེ་ད་ཅིག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཉེ་ཆ་ཀྱ་ཅིག་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཞལ་ལུ་ཉམས་ རྒྱབ་ན་གང་པོ་སི་ཅིག་ཡུར་ཅིག་ད་སངས་རྒྱས་སློབ་མ་ཤ་ཡུར་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མུར་ཕེབས་ཤེར་དེ་ཉེ་ཡུར་ད་བཅར་དེ་ཅིག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཞལ་གྱིས་བཞེས་དགུ་པ་ལྷ་བབས་དུས་ཆེན་ཉེ་ད་དགུ་པ་ཉེ་ནེ་ཅི་ཅིག་མུར་ཕེབས་དེ་ཉེ་བི་ན་སི་ཞལ་གྱིས་བཞེས་སུ་ཅི་ད་དགུ་པ་ལྷ་བབས་དུས་ཆེན་ཉེ་ང་དང་ཡི་ཞལ་སུ་ཞུ་དུམ་བུར། ཝེ་ཉེ་ད་ང་དང་དུས་ཆེན་བཞི་འཛོམས་ཉོ་ཅི་ཅིག་བུར། ད་སྐབས་སུ་བབས་བུ་ད་དུས་ཆེན་གསུམ་འཛོམས་ཅིག་བུར་ད་གམ་ཐི་ནེ་དེ་ཞུ་གོ་རེ་བུ་རེ། ད་ང་དང་བཞི་པའི་ནེ་ཅོ་ཅིག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དུས་ཆེན་དེར་ཆ་མོ་ནོ་དེ་ང་དང་རྩིས་གོ་དང་རྒྱུ་མཚན་སི་ལོ་ཉེ་ན། ཅིག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་འཁྲུངས་ཡུལ་ཅི་ད་ཡུལ་བི་ཧར་ཡིན་མེ་ད། ཅིག་ཨ་མ་ཅིག་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་ཉེ་བ་ད་ཅིག་སྒྱུ་འཕྲུལ་མ་ཉེ་ཞུ་དུམ་རྒྱ་ན་སི་མ་ཡ་དེ་བི་ཉེ་ཞུ་དུམ་བུར། ད་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་ཤ་ཞབས་སུ་ཞེ་སུ་མ་ཞུ་སུ་ན་ལུས་ག་རེ་ཡོད་དུས་ཚོད་ཅི། གནམ་ལོ་ས་ལུག་ལོ་ཅིག་ས་ག་ཟླ་བ་ཚེས་ 15 ཅི་ལུས་ག་ར་སུམ་བུར་ཉེ་ཞུ་དུམ་བུར། ཅིག་ཞུགས་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡུལ་རྡོ་རྗེ་གདན། ཡུལ་རྡོ་རྗེ་གདན་ཡག་པོ་ལེ་ད་བྱང་ཆུབ་ཤིང་ལུ་ཅི། དགུང་ལོ་ 35 དུས་ཚོད་ཅི་ད་གནམ་ལོ་ཅི་ཤིང་ཕོ་ཏེ་ཀི་ལོ་དུས་ཚོད་ཅི་ད། དེ་ས་ག་ཟླ་བ་ཚེས་ 15 ཅི་སངས་རྒྱས་སུམ་བུར་ཉེ་ཞུ་དུམ་བུར། ཡག་པོ་ལེ། ཅིག་ཞུགས་ད་ཡུལ་ཀུ་ཤི་ན་གར་ད་ང་དང་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་ཉེ་ཞུ་དུམ་བུར། བོད་པ་སི་ནེ་མོན་པ་ན་སི་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་ཉེ་ཞུ་དུམ་བུར། ཡག་པོ་ལེ་ད་དགུང་ལོ་ 81 ལོ་ཨུ་ཏན་དེ་ཕེབས་གོ་ལེ་ད་ཞུ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཀྱི་ཉེ་དུས་ཚོད་ཨུ་ཏན་དེ་ག་ཡིན་དེ་ནེ་ཡང་ཅིག་གནམ་ལོ་ལྕགས་འབྲུག་ལོ། ཡག་པོ་ལེ། ཟླ་བ། སྐར་མ་ས་ག་ཡག་པོ་ད་ས་ག་ཟླ་བ། ཚེས་ 15 ཅི། ད་ཤ་ཡོད་དུས་ཚོད་ཅི་ཨུ་ཏན་དེ་ག་ཀུར་ཀུམ་བུར་ཉེ་ཨི་ཅག་པོ་ལེ་ད་ང་དང་དུས་ཆེན་གསུམ་འཛོམས་ཉག་སི་དེར་ཆ་མོ་ནོ་ང་དང་ཡིན་ན་སྲུང་བརྩི་ཡ་གནང་ནོ་བུར། ཡག་པོ་ད་བ་དུས་ཆེན་བཞི་འཛོམས་ཉེ་དུ་མ་ག་ཡ་ལོ་ཉེ་ན། ད་ས་ག་ཟླ་བ་ཚེས་ 7 ཅི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྐུ་འཁྲུངས་བུར་ཉེ། ཡག་པོ་ལེ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ད་ཞུགས་རབ་ཏུ་བྱུང་ཡོད་དུས་ཚོད་ཅི་ས་ག་ཟླ་བ་ཚེས་ 8 དེ་ག་ར་སུམ་བུར་ཉེ་ཨི་ཅག་པོ་ལེ་དུས་ཆེན་བཞི་འཛོམས་ཉེ་ཞུ་ག་ཉེ་ནོ་བུར། གང་ལྟར་གང་ཅི་ལེ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས། ད་དུས་ཆེན་དེར་ཆ་མོ་ནོ་རྩིས་མེད་རྣམ་དག་དེ་ད་ང་དང་བཞི་པ་ས་ག་ཟླ་བ་ཉང་ཅི་རྩིས་དུམ་བུར། ཡག་པོ་ད་ས་ག་ཟླ་བ་ཉང་ཅི་ག་ཡ་ཐབས་དུ་ལོ་ཡིན་ན། ས་ག་ཟླ་བ་ཉང་ཐབས་གོ་དང་རྒྱུ་མཚན་སི་ལོ་ཡིན་ན། སྐར་མ་ས་ག་ཉང་ད་སྐར་མ་ཉང་ཅི་ས་ག་ཡིན་ནོ་ཆོ་ཡག་པོ་ལེ་ད། ད་ལེ་དེ་ཁྱབ་དུ་ན་འདྲ་མ་ཁྱབ་དུ་ན་ངེ་ད་རྩིས་ནེ་ཡང་དེར་ཆ་མོ་ནོ་མ་གན་ཡག་པོ་ལེ་ད་གང་ཅི་ལེ་ད་ས་ག་ད་བཞི་པ་རྩིས་པའི་སི་བཞི་པ་ཉང་ནེ་ཅི། ད་བཞི་པ་མིང་ཅི་སི་ལོ་ཡིན་ན་ས་ག་ཟླ་བ་ཉེ་ད་སྐར་མ་ས་ག་མིང་དོ། ཡག་པོ་ད་ནོ་སྣུམ་ཉེ་ལེ་གྲོ་བཞིན་ཉེ་ལེ་ད་ཆུ་སྟོད་ཆུ་སྨད་ཉེ་ལེ་ད་མང་པོ་དེ་ད་བི་དང་རྩིས་ནེ་ང་ཅི། ཨེ་ད་སུང་ཉོ་རོ་དུ་མེ་ཡག་པོ་ད། ཁྱིམ་ 12 ནེ་ད་རྩིས་གོ་པེ་ད་བི་དང་ཨེ་ད་སྐར་མ་ཐབ་ཀུང་ནེ་འུ་དེ་ལེ་དེ་ནུ་ཆུན། ཡ་བོ་ཙིག་ནི་ཡང་ཅི་ད་ས་ག་ནི་ད་སྐར་མ་མེ་ཤོ། ཡ་བོ་ད་དུས་བཟང་མེ་ཡང་ས་ག་བ་ཨིན་ནི་ཨིད་མི་ནུམ་ར་ཤིན་ད་ད་ཚེས་ 15 ཅི་ཀྲི་ཡུག་ཏི་ད་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡུམ་ད་ལུས་ག་རུ་བོ་ཨིན་ཏེ་ནི་ན་ཡང་སྐར་མ་ཅི་ས་ག་ཀྲི། ཨ་ཅིག་ཤུག་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སངས་རྒྱས་ཤོད་བོ་ཨིན་ཏེ་ནི་ན་ཡང་སྐར་མ་ས་ག་ཀྲི། ཨ་ཅིག་ད་ཤུག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་གཤེགས་པོ་ཨིན་ཏེ་ནི་ན་ཡང་སྐར་མ་ས་ག་རུ་བེ། ཨི་ཅག་པོ་ད་ང་དང་ས་ག་ཟླ་བ་ཚེས་ 15 ཅི་ད་གང་པོ་ཚེས་ 15 ཅི་རུ་བེ། ཨི་ཅིག་ད་ང་དང་བཞི་པ་ས་ག་ཟླ་བ་ཚེས་ 15 ཅི་དར་ཆ་མུ་ནུ་ཏི་ང་དང་ཁྱད་པར་ཐེམ་ནི་ཙིག་གོ་དང་རྒྱུ་མཚན་ཨུ་ཏི་ནི་ཨིན་པུར། ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཨུ་ཏི་ནི་ག་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཤ་ཨུ་ཏི་ནི་ར་སུམ་ཤིན་ད་ཡང་ཅིག་ང་དང་ངི་ཚེས་ 15 ཅི་ཅིག་ཨུ་ཚ་ཆེན་པོ་ཡ་བོ་ཅིག་ག་འབུམ་འགྱུར་ཟླ་བོ་ནི་སི་ནི་ཞུ་དུ་ལོ་ནི་ཆུ་སུ་ཨིན་ན། ད་ནམ་རྒྱུན་དང་མ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཚེས་ 15 ཚོ་ང་དང་བཞི་པ་ས་ག་ཟླ་བ་ཚེས་ 15 ཚོ་ཡ་ཅག་མུ་ནུ་ཏི་ང་དང་ངི་ཁྱད་པར་ཐེམ་ནི་རྩིས་གོ་སུ་རྒྱུ་མཚན་ཟི་ལོ་ཨིན་ན། ད་བུ་ཚོ་རང་བསམ་བློ་འདོད་དེ་འདི་ནི་ན། ད་ང་དང་མི་ཉོ་བོ་ཅི་ས། ཐོ་དི་སྐྱེ་ས་རུ་ཤུ་ཅེ་ཐོ་དི་ཤི་བོ་སུ་བེ། ཨུ་ཚུ་ཅེ་གྱུར་མི་བཅོས་མི་ནོ་ནི་སི་ག་ནོ་བ་ཨིན་ན་མུ་ནུ་བུར། ཡག་པོ་ལེ་ད་ཅིག་མི། སི་ཡོ་སི་ད་ཤོ་དར་ཆ་མུ་ནུ་རུབ་རྒྱུ་དཔལ་འབྱོར་ནི་ག་རི། དར་ཆ་མུ་ནུ་ཀོ་རོར་པ་ཏི་ CM PM སི་ཨིན་ཏི་ནི་ནི་ཡང་ཅིག་ཐོ་དི་ཅིག་འཆི་བོ་མི་རྟག་པ་ལག་ཐར་ཡུག་མུ་ནུ་བེ། པེ་ཨེ་ཅེ་བསམ་ནོ་ཡ་ཅིག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཨིན་ཏི་ནི་ནི་ཡང་ཅིག་བི་ན་ཅིག་དར་ཆ་མུ་ནུ་གི་གུ་སོང་དར་ཆ་མུ་ནུ་ཅིག་ཤོ་ནོམ་ཤིན་ད་ཡང་ཅིག་བི་ན་སི་ཨི་གང་པོ་བད་ནི་ཡ་ཅིག་ཆོས་ཡག་པོ་བེ། སྙིང་མོན་ནི། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཨིན་ཏི་ནི་ནི་ཅིག་ཨི་ཏི་ནི་སྙིང་མོན་ནོ་ཡང་སི་ད། རྒྱུ་ཅ་ལག་ཉོ་ཅིག་སྙིང་མོན་ནི་གསེར་བང་མཛོད་ནི་ནི་སྙིང་མོན་ནི། ཕོ་ལུ་མོ་ལུ་ག་དི་ནི་ནི་སྙིང་མོན་ནོ་ནི་ཤུག་ད་ཅིག་ཆོས་ཨུ་ཏི་ནི། ནང་ཡ་ཅིག་བྱང་ཆུབ་ཤིང་དྲུང་ང་བཞུགས་ཡ། ཅིག་བི་ན་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་སུ་བེ། ཨི་ཅོ་འདོད་དེ། ང་དང་ཡ་ཅིག་ད། འཇིག་རྟེན་འོ་ཙོག་གོ་གོ་གི་མུ་ཟུག་གུ་ཡ་ཡ། ག་ཤིན་ཏེ་ནི་ནི་ལས་ཀ་ལེའུ་དི་ཡུག་ཐབས་ཤེས་དི་ཡ་ཡ། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་འོ་འདོད་དེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་བསྐྱེད་ཡ་སངས་རྒྱས་གོ། ནམ་ཞིག་དི་ག་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཡུག་ཨུ་ཏི་ནི་རེ་བ་ཡ་ཡ་ཅིག་ང་དང་ཕྱག་མཆོད་པ་ཡག་ཏེ་ནི་ནི་ཨུ་ཏི་ནི་ཡག་གོ་སུམ་བུ་སམ་བུ། ད་ང་དང་བེ་ནི། བསམ་བློ་བེ་ནི་ཨུ་ཏི་ནི་རོ་དུ། ཡག་པོ་ད། ང་དང་ངི་བཞི་པ་ས་ག་ཟླ་བ་ནི་ཅིག་དར་ཆ་མུ་ནུ་ཅིག་གང་པོ་སི་ཨིན་ཏེ་ནི་ནི་ཅིག་དུས་བཟང་ཉོ་ཅིག་སི་ནི་དི་ཅིག་གོ་སུ་ནམ་ནི་དུས་བཟང་ཉོ་ཅིག་ཨི་སི་པེ་ཤལ་སི་ནོ་དོ་ནི་ བ་དི་སིང་རེ་བ་རོ་དུ། ཨེ་བསམ་ནང་ན་ང་དང་ཕ་མ་དི་ཤི་སུ་ཨིན་ན་ད་རང་ཅིག་གཉེན་ཉེ་རོ་གི་དི་ནི་ད་རང་ངི་སེམས་མི་ཕ་མ་དི་ཤི་སུ་མི་དི་ཨིན་ཏེ་ནི་ཏོ་མི་ཏི་གེ་བུ་ལེ་ད་ཨུ་ཙུན་དུས་ཚོད་ཏི་ག་ཤི་སུ་བུར་ནི་ད་ཨུ་ཙུན་དུས་ཚོད་ཏོ་བུ་ལེ་ད། ནི་ནིང་ག་བི་ནི་ཨུ་ཏུན་དི་ག་ངར་ད་མ་ནོ་བུ་སམ་བུ་ད་སེམས་དར་ཆ་མ་ནོ་ཐ་གྱོ་དི་རོ་མ་ནོ། ད་བེ་ཨུ་ཏུན་དི་ག་ཤི་སུམ་སམ་བུ་ད་དར་ཆ་མ་ནོ་གྲི་ཉི་ལྷང་ལྷང་ཡ་མེག་ཙི་རེ་ཡུག་དི་རོ་དུ་མེ། དུས་ནམ་རྒྱུན་དུ་ཡག་བོ་ཡིན་ན་ཨེ་ཅེ་གྲི་ཉི་ར་ཤོ་དི་ནི་དུས་ནམ་རྒྱུན་དུ་ཡག་བོ་ཡིན་ན་ཨེ་ཅེ་ཅིག་སེམས་ཡིན་དི་ན་ཐ་གྱོ་ཤོ་དི་ནི་འོ་ཕ་མ་ཡིན་དི་ཨུ་ཏུན་དི་ག་ཤི་སུམ་སམ་བུ་ང་དང་ཅིག་སེམས་ཐ་གྱོ་དི་རོ་མི་ཅོན་དོ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡིན་དི་ནི་ནི། དུས་ཚོད་ཨུ་ཏུན་དི་ག་ཅིག་ད་སངས་རྒྱས་སུམ་སམ་བུ་ད་སེམས་སྐྱེ་མེད་ནི། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡང་བོ་ཅིག་གི་ད་ཆོས་ཨུ་ཏུན་དི་གསུང་ངོ་ནོ་བུ་ཨི་ཅིག་ཤུ་ཅིག་ང་རི་ཡང་ཏེ་བུ་ཡེ་ཡུ་སམ་བུ་ད་སེམས་ནི་སྐྱེ་སུ་ཡིན་ན་དུས་ནམ་རྒྱུན་དུ་ནི་མ་འདྲ་བོ་མ་ད་མོ་ཅིག་ང་དང་ཞེ་དགེ་བོ་ཐབས་རྒྱུག་དགེ་བོ་འབུམ་འགྱུར་ར་རྒྱུག་ཅིག་ཨུ་ཏུན་དི་འབུར་སམ་བུ་ཨུ་ཏུན་དི་ཟེར་རོ་དུ་མེ་ན་སམ་བུ་དུ་རོ་དུ། ཡག་པོ་ད། ད་ནམ་རྒྱུན་བསམ་ནོ་ཡིན་ན་ཅིག་ང་དང་བཞི་པ་ནི་ལྔ་པ་དྲུག་པ་ནི་ལས་སི་ག་ཅིག་ང་དང་ཤ་དུས་བཟང་ནི་ཨུ་ཏུན་ཏེ་བོ་སུ་དི་ནོ་བ་ཡིན་མུ་ནུམ་བུར་ཤིན་ཏེ་ཡིན་དི་ནི་ནི་ཡང་ཅིག་ད་ང་དང་འཇིག་རྟེན་མི་ནག་པ་ཅིག་དུས་ཚོད་མ་ཐབ་ཨུ་ཏུན་ན་ཤ་ཅིག་ང་དང་སངས་རྒྱས་ན་ཤ་ཐབས་མཁས་ཐུགས་རྗེ་ཡག་སོ། ད་ཐབས་ལ་མཁས་པའི་རི་ཡག་ང་དང་ཤ་དུས་བཟང་ཨུ་ཏུན་ནི་མཆོག་དུས་ཚོད་ཨུ་ཏུན་དི་ཁ་སངས་རྒྱས་ཨི་ཅིག་དུས་ཚོད་དུ་མཆོག་སངས་རྒྱས་ཨུ་ཚུ་ཨོ་ཚོ་གི་ནི་མ་ཎི་གི་ནི་ཕན་ཡོན་དན་ཆུ་ནོམ་བཛྲ་གུ་རུ་གི་ནི་ཕན་ཡོན་དན་ཆུ་ནོམ་ཉོ་རྒྱུ་མཚན་ཟི་ལོ་ཡིན་ན་ང་དང་ཤ་འཇིག་རྟེན་ད་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་ནི་ཅི་སུ་ཁན་ང་དང་སེམས་ཅན་བ་ན་ཤ་དོ་རོ་ཁ་དོ་རོ་ཅིག་སངས་རྒྱས་ན་ཨོ་འདོད་དུ་ཤོང་ཡུག་ཐབས་ཤེས་གཏོང་ཡ་རི་ཁྱེར་བ་ཡ་ཡ་ཅིག་ང་དང་ཤ་དུས་བཟང་ནས་ལེ་ཨུ་ཏུན་དི་བཅོས་གནང་མེད་ན་སམ་བུ་དུ་རོ་དུ། དེ་གང་ཅི་ལ་ད་དར་ཆ་མོ་ནུ་ཅིག་བའི་ཞུ་ཁན་བ་ཡིན་ཞུ་ཁན་གོ་མོ་ནུ། ཡ་བོ་ད་དེ་ཁྱེད་བང་ན་སེ་ཅིག་མིག་རུ་ཡིན་ཁྲི་བ་མོན་ཉོ་གོ་དེ་ནི་ཅིག་ཀྲུ་ཡིན་ཁྲི་ཉོ་གོ་དེ་ཡི་རི་ནང་ཤེ་དེ་ཡ་བོ་ད་ཨུ་ཏུ་བི་ཌི་ཡོ་ཅིག་མང་ཤོས་དེ་ཡི་རི་ཕོར་ཝར་ཌི་ཡ་ ཡི་རི་ནང་ཤེ་དེ་ཅིག་ཡི་རི་སཔོར་ཊི་ནང་མེ་དོ་ནི་ཅིག like and share, subscribe ནི་ཨུ་ཏུ་ནང་ཤེ་དེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།